अरे सोरा, मु देखी रो कद को यहीं थी यहीं घूमी रो, कई बात है? अरे कई कोनी हो भाई जी, मु थाकी वाट नाई रियो तो, मन क्यो के थी कदी घरे आओ ने पसे तांती बात करूँ मु। मारती बात कर, मारती काम पड़ी आज बरे। अरे मु यूं कही रो कि मारे मांडा में जानो है जो 500 रुपया चाहिए मारे। हाँ, 500 रुपया दे दांगा, पर कटे मांडे जई रो, कंका मांडा है, कटे कसा गाम में? अरे, आपणे पीरिया को मांडो है। कौन पीरियो रे? मन तो नाम ही पहली दान हुण्यो पीरियो। कसा गाम को रे? ता दोस्त वोस्त है के? हाँ दोस्त है, उनको मांडो नी वई रियो तो पेला जो पसे मांडा वारान क्यो के जीप लाओ, ने ट्रैक्टर लाओ, ने गाड़ी लाओ, ने यूरिया खाद का कट्टा लाओ, जो उन्ने कबाड़िया, ने अबे उनको मांडो फिक्स हुई गयो, जो अबे तैयारियां करनी मांडा की, जो जानो वटे। तो कतरी तारीख को मांडो उनके आपणे पीरिया के? ओ, 25 जनवरी को रात ली जानी है, जो काम करनो वहाँ है। अरे 25 जनवरी तो एक महीनो पड़ियो नी है, एक महीना पहला जईन के करे वटे? अरे एक महीना पहला जईने यूं रसोई वसोई के करनी, वाजा, घोड़ा वारा है, ने हलवाई है, ने सब हाई देनी के, तो जानो पड़े यार। अरे हाँ, वो तो कंदोई है, ने वाजा वारा ने घोड़ा वारा है, ने सब फोटू वारा, कैसेट वारा है, ने सब हाई देनी पड़े। पर उनके कई घर धणी कोई कोनी कई, बाई भाई जी कोई कोनी कई? एक महीना पहला जई रो तू जो। अरे है, ओ भाई जी, उनकी बाई है, ने उनके परिवार का बा है, जो है भी। पर वणा की कई नी वे हो, मदद चावे वहाँ जो जरूरत पड़े, जणती जानो पड़े। पसे मांडा को खर्च ने मांडो ने सब कुण करई रिया है? अरे, मांडो तो आपणे वी करई रिया, डीएम सुवासरा कॉमेडी वाला, सुवासरा का कोनी कई? हाँ, वी करई रिया मांडो पीरिया को। पया हया ने मांडा शादी में जो भी खर्च लागेगा, सब पया भी देगा डीएम सुवासरा कॉमेडी वाला। वहाँ जो काम रे यार, थोड़ो बहुत काम करानो पड़े दोस्त का मांडा में, तो जानो पड़े यार। लो, जाओ दो। वाह, मांडो तो 25 तारीख को, 25 तारीख की रात जागा। जो अशोक तू कदी जाई रो पसे? अरे, मारो विचार तो काले लेरवा को है, पसे ठीक है कि 25 को जदी भले नेरू भले। मा बात मान, काले हाले तो कोनी, काले भी आपणे वहाँ कई नाम भी काकसा के कोनी कई, वटे जानो, वटे कई है के वहाँ थोड़ो जीमणो हुआ, घर को उद्घाटन है जो काकसा रे वहाँ पामणा आगा आपणे भाई बन जो वटे ने परसों दन भी काम है, तो दो दन डब जे, पसे तू जा, भले कई नी कूँ मु। हो, कई बात कोनी, दो दन और डब जा, कई बात कोनी। काकसा भी कई काम है, जो कई बात कोनी। वाह, मु जई रो फेर खेत में, मोटर चालवा री है, जई रो मु। तो देखी लियो दर्शका, मने मा भईजी बुझी लियो कि वहाँ जई रो मु पीरिया का मांडा में, डीएम सुवासरा कॉमेडी वाला मांडो करई रिया पीरिया को, जणती जई रो मु वहाँ। हाँ यार, जानो पड़े यार मांडा में यार, गुलाब जामुन खाऊंगा ने, बंदोरी में नाचांगा ने, आलू बड़ा ने, हाई भी देनी हाल तो कंदोई है ने, कई नाम बाजा वारा ने, घोड़े वारा है ने, फोटू कैसेट वारा है ने, जानो पड़े यार दोस्त का मांडा में। तो मु जई रो ने वीडियो आती रहेगा कि कई वई रो मांडा में, है नी, कंप्लीट आपड़े। वाह, मु निकरूँ दो दन केड़े घर थी ने दो दन के बाद पसे मांडा में कई वेगा ने कई तैयारी करी, अन सब आपड़े वीडियो में देखणो मिल जागा है। अने भले वीडियो ने लाइक कर दो, ने शेयर कर दो, ने सब्सक्राइब भी कर दो। कां कई बहुत शानदार वीडियो आवा री पीरिया का मांडा की, थी देखिन कोगा के क्या बात है। तो सब्सक्राइब कर लो अबार थी, ने नोटिफिकेशन ऑल कर दो।